Kumrígsudung, ni gonta barki YouTube channel sapé silo kasum longo murso:na video sém bidung. Ngok longé sa ajjo program dung. Ngokké bai bulu, bírmé apíngé gíkumnam sudung ku, yégo makbo kídídé tu ngai morabadém biro. Kuji édém léngkan pé odokké ngolukké bihékké émna bong ngoluk ao kídídé tu maheke bitil, maheke poheke bitilai dudak bong. Bihékké Puh ma ba Medi romdak longkondo ngolu émna bom morabadém bido. Odokké ja jiyori kídídé bulu bihékké bilang kumang, édém bidom silo bulu apíngé omoi eta ulai pelai bulu gíékula bidungku. Pa oying apiném kélédam tubong. Odokké ngolukké oying apin kélédak pisot édémpé ngolukké jongsang dém tigela odokké raijé ngolukké ja jiyori apíngé édé gíkumsudung kuri ngolu édém morabat bidakdo sémpé ngolu kundo bihékké ngolukké ba:bu bí sikabong. Aru sidom sémpé ngolukké morabat bipéna bidung. Ba:bu bí sikabong, botan ba:bu bí sikabong. Ou bí gatarong dubong. Ngoluk dolusok ba:buké ajon arom kídídé aru dolusok tani kídídé gíkumsugela ngoluk ja jongai kídídém sémpé ahirbad ko bidak. Ngolukké kumdakdo sémpé lubéra. Gohpur east side kídíso sémpé Assamese so mix gela lubéra. Noluk kodo kapé lubéra je comment no jonai langka. এইবাৰ জোগাই যোগাৰ দেই। Gube amdak lédído ngolukké josak dokkém ngolukké ajiném lalan gela sémpin lélennam ager ko idak. Odokké aru odok lédído ngolukké apo asi sada apíngém ngolukké ékéipé lélenlík bidak. Odokké aru ngolukké supak sinda ja jiyori kídí léledak pisot ngolukké gutei dolusok ba:buké ajon arom kídídém odokké dolusok ine sine kídídém ja jiyori kídí bigela lédípé apin sapin doyé. Édé ka:toka, odokké ngo sinda ajjouko apin sapin dona kídídém ajjo bipo:pé. Odokké ngolukké ja jiyori bihékké gíkumsu mulo adilai mulo gíkumsu sending ngolukké nongai rakku posing abo tokké ilo gida gai sim siro prai kongdu bong. Odokké ngolukké sim ajjouko baru bai bulum rakku momodu. Video sém ajjo ko nanggu toke hand up ngolukké nongai rakku. Posing aja di solisi baru jegai jegai. Odokké longkondo ngolukké bihékké émna bom ngolukké ja jiyori kídídé sémpé kungel gídakku, odokké ngokké télé aji anyi ko ka:bek ku, aji anyi ku, ngo odokké babo ako sika bang ako du, ngo odokké dé matot ke do ubu. Supak sinda ngolukké ba:buké bírmé bí gatarong dubong, ngoluk nano yawa, odokké ngoluk silo bulu gutei bai bulu ngolukké bí emang kídídé bulu miligela ba:bu mo morabat biga. Si tani ngolukké morabat édémpé bido. Bulu jiyori tani atu adilé bilamang émna eibar bulu miligel bika gídu. Odokké idé nani mokolokon lusutok. Kalini bong susa nai, odokké lekkem kalini susa tagai. Su odokké sorai bai jok miné kabong. Ba:buké bírmé bihékké singabé dubong. Odokké kaku buda begal buti éjon ko dung baru. Nani bí su bí gatarong dubong. Odokké bulu bihékké gíkupé émna lendu bong. Gípo: langko nolu, bye bye. Jonai télendo ngokké bai ako gídung. Bulu sinda gíkupé émna lendu bong aku bulu. Odokké bulu supak sin gari la sémpé nilu bong idokké Gohpur station, Gohpur station dokké train ko gíyé ku bulu. Supak sinda lenna gídak. Gípo: langko aji. Dei. Baba gípo: langko. Bye. Odokké bulu supak airfield kangkapé gíyé bong émna lendu bong idé. Baru agote Babli bulum ka:tongé po:bong idé. Bulum ka:tongé po:bong idé, apíngé gídak bong. Bulu silo airfield do flight do baru ka:beg isén ka:begma isén kinma bong. Silo apíngé gídak. Odokké idé Orion, odokké Antarip, édé ngolu matom. Bulu apíng gílang hom Arunachal iman ngolu pak bihékké dung. Ka:tok supak sinda édé besiké adi alam ka:begé dupé, idé okum sokké ngolu okum sokké besi ka:ma bong. Bai bulu pa apíng sa gípan gíranam sé ku bong. Aru sémpé idak bong baru apíng gíra bong mang léko ríksudak. Bohut dinor murot bulu ahisi, omoi eta ulai pelai gídungku. Bihékké bai bí sin aniníng baru duin bong ngoluk district so gídung. Odokké bulu arang olok bai bí Golaghat district, bí ajjo moté, bí moténg kam do gídung. Odokké idé ngok bírmé baru bí siné ngoluk dolung gam gam aidak mong baru ngolukké okai omosti ong abona. Odokké bai bí motél gídung, odokké dakdung kídé tu train gíkupénam légalok ajjo lomdanna koyo gíkangku urmur pé. Nolu ka:téi, agete gari do tu gíra gídak bong, gari do éké bulu ngoluk poriyalé gungap tandak bong, gari do dorimala aké bike émpak bomna gídak, bike kokkí pé aké gíyé. Odokké supak sinda okum sopé aru ngolukké duita member thakile aru, ou boila kaibi dungkang. Ka:tok gutei procession bonabong apíngé gíragai bong. Idé ngolukké oyabu, ngolukké oyabu sin baru éké ngoluk aké omosti ol gídung. Bihékké anyiko, bai anyiko ngolukké motél gídung Golaghat ola odokké Dhemaji district. Hello guys, supak Rajgarh center dokké Itanagar dungna lambé dok idok su kanam lambé so ngolu gía: payé. Odokké Donyi airfield dok gínané ngo su four lane lambé dok tolop gísana, tolop pé four lane lambé mosan tek ada pola kan bian nolu video sém ajjo kun skip mapé ka:la du:toka last end-o. Okay. Supak sinda ka:pek dupé bongalé Hollongi check post, olopé bihékké ara:pé bulu ager sager gerkapé gímílo ba bojéko du:péna pepelo pass-ém lagidak. Bihékké ngolu anini sokké ngolu silo pass kopi langela gímang baru. Idé bridge dém ka:lang, idé bridge dém kangkabla lalang, bihékké tolopé Donyi Polo airfield top gínamílo idé bridge dém dupa nai tolop pub side top lambé pai pé. Lambé do gísapé lage, bihékké cutting, pahar cutting na latung, tolopé kangkanopé lambé sin mosar latung. Édém nolu ka:begé iya pa supak gele pahar juntu godam cutting na latung nei, odo cutting gela tolop mota. Jitu metun ko légela mol latung, idé metun gate na prai ludak. Idé ka:tok idé tolopé pub side sop gísapé lagi prai. Hao, kapé kangkan doka pé aku ki pet gela itu rupa bini nolu kangkí:toka. Kangkanopé aku ki bro main gate sé mota. Supak sinda ngolukké gutei poriyal apíngé gípíngamna dubong. Ya, ngolukké supak sin poriyal apíng gípí:dung, odokké lé flight. Ara, buai pa:toma. Ara:sok bihékké drisso kídíém nolum léngkandu, ngolu bihékké ajjo time jodi deri dom ngolu ara:sopé gía:la:toma. Supak sinda ngolu thanda Pepsi típan tíran sugela ngolu apíng idokké gípan gíran suyé kubong. Ngolu ara:dop ajjo omoi gínam dé ngolu deri kang, deri dom ngolu ara:dop gía:la:toma. Aru su ngolu típan tíran sugel ngolu gípan suyé kubong. So guys, silok longé so ngolu bihékké time dé ajjo milima:la nolum aipé video bila:ngai tomang ba aiyopé ngolu arang arang léngkanai la:tomang. Okay, bihékké next video ngolu ka:begé mo, omoi eta ulai pelai ngolu kangkanopé arang ké.